Ira Sri ari, au kandake kaimu nahu ari e. Wa'a ja mu surat putus wunga duha woi nahu ari e. Made re, ka made re, Ruma, duha woiku e. Sri ari e, au ku kandake kaimu nahu ari e. Babaumu? Au si nangi karingu kaimu wekimu? Nahu wunga duha woiku ra, aina kangango. La Sri ke ba kirim ja na surat putus wunga duha woi nahu si. Ncira nangi e. Nggomi re wati iumu duha nahu, nahu duha ade labo duha woiku ke wajo. Padahal ampo da saminggu ne'e angi ku nahu labo Sri ari e, na wa'u lalo ra nggadu surat putus e. Duha woi ake si da wa'u ku tahan. Ncira nangi e. Da nangi kabune ka manca wae, labo duha woi ke setengah made ke, toho ra wi'i paki ba la Sri, pala duha woi ake si da wa'u ku tahan nahu re, ira e. De si surat mbei ba la Sri nggomi re. Ake ta surat mbei ba la Sri re manca wae, ngoa ba dou ake surat putus mbei ba la Sri, nahu ra tipu baca ku manca wae. Ira e, Ruma e, de duha woiku e, na kangihu-ngihu di iuku e. Setengah made. Anda ku surat putus mbei ba la Sri ke, la Sri ma ngoa sia na lao TKW ra samporo wali. Ede nto'i ndei kau ke sekolah kataho, kau ku lao sekolah ma lao ngena ku sahe. E, aina lalo ne rawi mpoda. Baca ja pu sura re ni. Ba loana kau baca, nahu ma da loa baca dambe, ira Ruma e. De setengah made di nggahi Malaju labo e. Huruf T, huruf W, huruf K. Ira Ruma, sinca de da loa baca e.